Pala na nga anu main e, nakala masa saya ini. Ai. Kenapa ki, Baracu? Anu, sakit kepalaku, baru dingin ka, ndak enak badan ka. Duduk dulu sini. Ada dokter nutau di sini, bagian-bagian sini dekat? Ada ji, kenapa kah? Sakit apa ki? Sakit kepalaku sama dingin ka, dingin sekali ini, sakit sekali kepalaku ini. Leka bede, coba bede kepala ta. Oh, kutau. Kenapa? Kenapa bisa sakit kepala ta? Kenapa? Banyak sekali kutunya, baru bau semua palu-palu di sini teh. Sembarang tong ini ya, bau semua palu-palu. Telepon dulu dokter ka. Telepon cepat. Tunggu dulu pale, kutelepon ini. Iya, telepon cepat nah. Iya. Baru sama kita pergi nah. Iya, oke, oke. Halo? Dengan siapa saya? Saya siapa? Jadi siapa, Pak? Saya juga sembarang. Apakah ini dengan Dokter Barongko? Iya, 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 iya. Ini Dokter Barongko. Ada temanku sakit ini, kasiang. Ingusangi juga, sakit kepalanya. Baru itu ingusnya ndak pernah berhenti-berhenti, turun terus. Deh, deh, deh. Ndak tahu kenapa, kasiang. Apakah Dokter Barongko ada di rumah? Oh, di empang. Di empang. Biar mi deh. Ke sana maki, biar mi di empang. Oh, di empang kita juga ini. Di empang ki itu kah, Dokter? Oh. Iya, pale. Saya antar pale ke sana temanku, di. Iya. Oh, iya, iya, iya. Yang jelasnya di empang kita periksa. Oh, iya, iya. Ada ji alat-alat anu ta? Semua kita bawa. Jangko alat pancing sambarang, alat dokter. Bukan sambarang. Iya, nanti ka di empang, nanti dia bilang alat pancing. Mancing ki sede. Jangko. Saya sakit ka ini. Oh. Alat dokter, bilang ada alat dokter ta? Iya, di. Ingusan juga bagaimana? Itu mi bilang mako, ada alat dokter ta? Ada. Iya. Begini paeng, kasih begini tanganmu supaya tidak jatuh ingusnu. Jangko deh. Ada ki orang, biar mi. Kukasih anu tala begini. Halo, Dokter. Tunggu a paeng di empang, di. Sa bawa temanku ke sana, di. Oh, iya, iya, iya. Gampang mi itu, Dokter, di. Iya, iya. Ke sana mi pale nah. Iya, iya, ke sana. Aku itu nubunuh atau mau pergi, mau periksa? Itu sarungku ninja ki kau. Oh. Kau, kau. Kare, mbe, siapa pun? Sakkuluna ini. Ih, bau nu. Sakkulu. Kare, tena ja kapang. Masih jauh ini, Bangko? Masih jauh, Baracu. Ih, mana? Oi, lakemae ko? Di mana kah? Di sini ki lewat. Kau bilang-bilang tong ko. Kesasar ko nanti ke sana. Sakit ki ini kau. Sini ko. Dong. Itu sana dokterna. Mana iya? Ih, itu, masa ndak nulihat ki? Tidak sakit ji itu? Tidak ji. Ayo, cerita. Kukira anak kambing. Bukan. Dokter, apa dibikin? Ah, nenek, kupatasa ki, kubersihkan dulu. Oh. Oh, itu mi tante yang sakit? Iya. Malu, kau naliki ingus. Kenapa begitu ingusna? Ndak pernah berhenti-berhenti ingusna. Iya, barang di situ maki saya periksa. Oh, iya, di mana itu, Dokter? Di situ maki saya, bale-bale. Masa dibawa ke sini, di situ, ya? Ayo mi. Selain sakit, kita juga ada tahu yang kayak anak Andi. Anu, Dok. Itu sakitku. Pertama cerita dia sama dokter ka. Lagi, Beng. Ini. Begini kasiang, Dokter. Dokter siapa namanya? Barongko. Barongko, di. Kaluppa itu kau. Barongko. Enak ngapa di, Bangko? Iya. Iya. Begini, di, Barongko. Ini kodong ndak berhenti sekali ingusna. Baru dia sakit sekali kepalanya. Kucari tadi kutu di sini, na bau semua palu-palu. Ini sembarang tu mencerita ya. Ini mau jalan langsung bahas ya ini. Oh, begini, Dokter. Periksa dulu tawwa. Iya. Dibawa ji anunta, alatta? Bani aja nye asin jalan. Oh. Ada ji itu alatnya. Dia bilang alat pancing, Dok. Tidak, saya itu dokter, tapi saya tahu juga kalau umpama saya ke empang, saya bawa alat dokter. Oh, apa itu mau diperiksa di sini? Kalau umpamanya ada tetangga-tetangga toh menghubungi, bilang ada yang sakit, saya suruh ke sini kalau saya lagi ndak di tempat praktek. Na kubilang ji saya. Saya kira ikan kita mau periksa. Langsung mi saja, Dokter, periksa lah mana, ku bajin deh. Tunggu dulu, Pak, saya periksa dulu, Pak. Bawa jaki obat ta, Dokter? Bawa ja. Mati saja kita. Dokter apa ini? Pegang ini. Pancing. Pegang ini. Kasih begini-begini, di. Bukan situ, Dokter. Di mana ji? Sini, alias sini. Ada, ada, ada. Dokter ka tua mi, di. Dokter ka berapa mi umur? Bukan, mungkin pakai tangan kiri ki lagi, pakai tangan kiri. Bukan dokter ini kayak. Dokter periksa ikan biasa di sini. Oh, salah tawwa di sini. Salah sini. Sabar ki, di. Jangan ki lupa kasih goyang itu. Penjual bakso ini atau apa dokter ini? Kenapa yang kekuk-kekuk napakai? Bakso bakar nabalukang. Jadi, sebenarnya ini kita sakit ta beringus. Beringus ki, Dokter. Itu beringusna tidak bisa berhenti, Dokter. Ndak bisa hilang itu, di. Ndak bisa. Makanya bisa juga keluar, Dok. Tapi? Bisa begini. Anu, jadi saya kasih maki obat. Obat apa itu, Dok? Ada obat, obat ramuan. Oh, bagus. Iya, iya. Yang penting aman ji, Dok. Aman ji. Anuna dokter itu. Tidak apa-apa ji, anu mi. Kasih begini terus, kasih begini terus, kasih begini. Waduh. Kasih begini lagi dulu. Ini obatnya. Ini kukasih ki ini obat. Iya. Toh? Minum ki 1 tahun 2 kali. Kenapa bukan seumur hidup toh? 1 tahun 2 kali ini. Harus diminum ini. Kenapa lama sekali ini? Harus habis. Biar mi, ikuti mi saja dokter. Gak pernah anu ki sakit-sakit terus ki. Ih, kakak sakit nu kah? Tidak, betul ini. Betul. 1 tahun 2 kali diminum. Keras nu bahanna. Jangan ki bilang nah. Bahaya itu nah, bahaya itu obat. Kayak ini biasa dicampur semen. Biar terpaksa. Terus itu obat sakit anu ta, sakit apa, ingus ta, ini obat sakit kepala ta. Saminang. Oh, ini obatnya ini. Obat apa itu, Dokter? Ini diminum. Herbal ini, Dok? Herbal. Ini diminum. Diminum? Diminum 2 kali 1. Iya. 2 kali 1? 2 bulan 1 kali. Caranya nah. Yang ini dikasihkan air, diseduh di air, dimasak ki. Air mendidih? Ya, air mendidih. Diaduk itu, sambil dimasak, diaduk. Sudah diaduk begini, tuang di gelas. Iya. Tuang di gelas, yang ini buang mi sama plastikna. Orangnya juga dibuang? Itu yang di gelas ka, dipakai kasih begini-begini di muka. Dokter, ndak bengkak itu kah orang? Tidak, pokoknya kasih begini-begini mi saja di muka. Mau ka nabunuh ini dokter ka. Tidak, nanti kau dibuang ko di laut. Mau ka nabunuh kalau begini. Biar mi. Masa mau ka nakasih mandi air panas? Dokter, bisa langsung naminum itu, Dokter? Bisa, ndak diminum ki, dikasih begini. Di muka? Di muka. Oh. Kayak masker ki. Kayak masker. Dok, saya ke sini, Dok, mau periksa. Bukan mau percantik diri saya, Dok. Pokoknya kalau nukasih begitu mi itu, selain cantik, sembuh tongi kepala ta, Pak. Banyak cewekku, Dok. Banyak cewek. Gila, saya ta. Itu bagus ki itu, dokter begini toh. Bagus ki saya itu, dokter bukan cuma bisa menyembuhkan penyakit, tapi mempercantik orang. Tapi laki-laki bukan cantik, gagah. Ih, gagah orang. Mempercantik perempuan. Saya begitu dokterna. Itu bagus kalau begitu, Dok. Berapa dibayar ini, Dok? Hah? Berapa? Saya jangan mi mahal-mahal. Saya kan ndak pernah dibayar pakai uang. HP saja. Hah? Ndak apa-apa, HP saja bayar. Jangko. Nanti kutelepon ko, ndak ada HP. Ndak ada uang saya bawa. Saya pi bayar ki, biar teman itu, kalau saya bayar ndak apa-apa ji. Ada ji uang di situ? Ada ji. Ada ji? Ada ji. Berapa tawwa, Dokter? Kita mau kasih nego-nego, di, bisa ji, di. Dok, ada mau tanyakan kita. Iya. Pinjam, di. Ih, tena, ndak bisa tawwa pinjam. Pinjam bede. Bisa. Kenapa mi ini, Dokter? Kalau di tempat praktek ki, kukasih pinjam ki. Daripada, Dok. Tapi ini sekarang lagi di empang ki. Ndak bisa pinjam. Bayar mi itu. Sebentar paeng, kugesek dulu uangku, di. Iya, paeng. Jadi bagaimana? Kutunggu ki di sini atau? Jangan ki tunggu sini, malam mi. Malam mi, di. Iya, paeng. Langsung ke rumah ta sebentar, di. Oh, iya, paeng. Malam menjelang sore.